Yesuí rá vsvng luksuk rì svng vl we nø, nv̀mløp lvpmø rvmøt tiq bu bung lóng we svng namaqí èyv̀ng bǿnøng, shvng shør tiq rá zaq daqe wa nø èshø̀n ke wedøni døng daqe. Vrá tvnùí nv̀mbø̀ng wa rà ke nø nv̀mgang rae èwánønge. Wekvt wedø í ni ràe. Wedø tiqdvchá namaqí gø kapà mvdu lòng nø vdè nø vdèí pawalv́m mèmèshv́rnøng ma. Nà nvng dvrà ké we vsvng nvng dvrá vjì yv́ng svng èdishì ke tvràlv́m mø ang nvng vrv́m ngøt hø gvzá dvzaqshì. Wedø mví nø angí nà svng dvrá vjì mv́ldv̀mø dvhøq bǿ nø dvrá vjì pè nø ang sølser svng nà tvle bǿ dv̀nge. Wepèí nø rá nà svng tung taq èzv́ng bǿe wa nø Yesuí shø̀n ò dvbù mungkà Luka lèga 12 tut 54si kèní 59si yv̀ng tìnì nøngmaq rø du we dvdvm du we tvrà íe. Yamungkà yv̀ng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà nø nøngmaq vsvng rì nø rvgaq nvng seng we tvrà kaq rvgaq nvng seng we shvlvm mvshǿl pvrá rì kaq vsvng vsvng wedø yv́ng nø dak lúnò, shøn lúnò, yv́ng lúnò síngnøt rv́lnøt rì gvzà vl mekvt nøngmaq shá lúnshìe. Wedø tiqdvchá nø pvlàcè nvng seng we kv́mnøt tvrà nvng seng we chutcháng we bv̀nlì nvng seng we yv́ng gø nøngmaq vsvng vsvng wedø dvdvm lúnò yv́ng lúnò vnē kv́mnøt vnē vl lv́m dvpvt Yesuí shø̀n ò wa mekvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Rvgaq nvng seng we tvrà kaq shé vrúm mvdø vháng dø nøngmaq dvdvm lúnò dø tiqdvchá pvlàcè nvng seng we nøngmaq nøt nvrøm vdùng svng gø nøngmaq wedø vsvng vsvng dvdvm lúnò tvrà vl ràe wa mekvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yamungkà yv̀ng Yesuí zíò shvngøt ò kà shvbúng tvmé nø vdèò nv̀mnvng rì nvng mvrà chut ò tvrà íe. Dvrá vjì pè yv́ng tìnì mvdi we rvtø̀ taq nv̀mnvng rì nvng tvrà yv́ng ngøt ò høq mvrà chut lv́m dvpvt dvzaqshì ràe wa nø Yesuí shø̀n ò mví kèní nø tung yv́ng èzv́ng daqe wa nø Yesuí shø̀n ò kà shvbúng kaq nøngmaq shá lúnshì we tá lúnshì we tvrà íe. Yamungkà kaq dvdvm we rvtø̀ taq nø lv̀ngdø̀m dvrá vjì pè í we Yesu nvng nøngmaq vhǿm we rvtø̀ taq Yesuí chut ò mvrà chut ò jejú dvciq gønshaq jejú mvrà tung yv́ng kèní shvlut ò jejú lúnshì lv́m dvpvt mv̀ng nø nøngmaq zúnshì we rvtø̀ yarvgaq tvrà yv́ng pvlàcè di we tvrà zúnshì we yv́ng vnvm vchvng rì kaq nøt nvrøm taqkèní shóngnøt mvré cànøt taqkèní mvrà chut pà ràe wa kà íe. Rvnø vnvm vchvng rì kaq yarvtø̀ yv́ng nøngmaq mvrà chut ò tvrà nø høqrv́m lvtø̀ Yesu nvng dvrá vjì pè Yesu vkàngpè nvng vhǿm we rvtø̀ taq gø Yesu wedø tiqdvchá nøngmaq kaq mvré cà nø nøngmaq mvrà kaq chut ò nø dvciq gønshaq angó mungdàn kaq góng lúnò jejú kaq nøngmaq kaq zílv́m tvrà v̄le wa mekvt nøngmaq dvdvm lúnshì we rvnø Yesuí lv̀mpòrì kaq shvngøt ò dvzá rò rvtø̀ taq namaqí yarvgaq yv́ng èdø̄nnøng we kapà í nø gø muqlàng yv́ng gø dø̄n we namaqí yarvgaq yv́ng èroqnøng we kapà í nø gø muqlàng yv́ng gø roqò wa nø Yesuí shø̀n ò kà kaq nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. We rvnø vnvm vchvng rì kaq vdè nvng shvngōshì we vsvng rì kaq vdè kaq shvngōshì we mvshúngshì we rì kaq vdè kaq mvgvm màshvla dø shø̀n ò waò rì kaq nøt nvrøm taqkèní jǿngjǿng mvrà chut ò tvrà nø Yesu ó ang cǿngcèrì ò zúnshì we tvrà tiqmé íe. Wemé gø vnvm vchvng rì kaq mvrà chut ò wa we tvrà gø Gvray ó dvbù mungkà kaq dvshá ngò tvrà íe wa kà íe. Pà walv́m wa nìnø mvrà vdø̄n ò tvrà nø tung yv́ng zv́ngshì we tvrà mv̀ng íe. Mvrà kaq roqpà ò chut ò tvrà nø tung yv́ng kèní mvrà tung yv́ng kèní léshì we dvbù we mòngzø̀ vl we tvrà íe wa mekvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. We rvnø mvrà chutlv́m dvpvt nøngmaq kadvgvp í nø gø vlishìlv́m mvdá mvneshìlv́m mvdá gvzá mvrà chutlv́m dvpvt mv̀ng dvzaqshì ràe wa kà íe. Vdèò vnvm vchvng rìò mvrà kaq chut ràe wa nø vzv́ng vzv̀ng wedø yv́ng sháò yv́ng lúnò zíngnøt rv́lnøt nø kv́mnøt jejú mv̀ng íe. We rvnø lv̀ngdø̀m gø nøngmaq kaq Yesuí wedø vrá mvrà chut ò nø angó muqlàng mungdàn bǿngkà poqò yv́ng nøngmaq góng lúnlv́m angó dvciq gønshaq gǿnpà kaq nøngmaq lúnlv́m lv̀ngdø̀m mòngzø̀ lúnlv́m dvpvt mv̀ng nø yarvgaq yv́ng gø nøngmaq wedø tiqdvchá mvrà chut ràe wa mekvt gø yamungkà yv́ng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe kaq oqà.